Nitin Sabbath School zirlai zir ho leh dawn nia. Vawiin hi April ni 27, 2026, Thawhṭanni a ni a. Tukin zing dar 4 leh minute 49-ah ni a chhuak ang a, vawiin tlai dar 5 leh minute 44-ah ni a tla leh ang. Hei, hritlan loh hunah ka hritlang dawn em mawni? Ka aw te chu a speaker aw ṭul tawh mai a. A hun lovah hei kamis, jacket lum te leh muffler lum te kan bat lum mai a. Niminah ka u te nen hna kan thawk a, ka inhmunah ruahin tlemin min nan leh nghal a. Chungte vang chu mawni ka pik em em mai a. Mahse, Pathianin min awmpui a, hei ṭha takin ka record thei dawn niin ka hria, ka lawm em em a ni. Min ṭawngṭaipuina avangin lawmthu ka sawi a. Ṭha taka ka chhunzawm zel theih nan min lo ṭawngṭaipui zel dawn nia. Nimin Sunday tlaiah khan thli leh ruah Aizawlah mi, kan Zotlangah phei chuan a na viau mai a. Edenthar aṭangin ka tlan chho va, Hunthar-ah te khuan lamkhuang zar te rawn len thla, kawng lai te rawn nghat bur mai a ni. Ngat thli a rawn tleh a nih chu. Mahse, engmah tihchhiat nei awm thawm chu ka la hre lo a ni. Vawiina kan zirlai thupui tur chu hmun tih a ni. Niminah khan, ngaidam ula, purun var leh sawhthing chhum tui ka in ringawt mai a, ṭhat ka'n ring a. Lak lohah ka'n khuh palh i pawh min lo hrethiam dawn nia. Niminah hun kan zir a, vawiinah chuan hmun a ni dawn a ni. Isua hi thil engkima kan entawn tur atana ṭha famkim a ni a. Pathian nena hun hman dun chungchangah pawh a dang chuang lo. Marka bung 1 chang 34 chhiar la, helai thu hian Isuan Pathian nena hun a hman dun ṭhin dan engtin nge a sawi a ti a. An chang pek hi a fuh lo em ni aw ka ti a. Marka bung 1 chang 34-ah chuan natna tam tak a tidam a, ramhuai tam tak a hnawt chhuak a, an ṭawng a phal lo a ti a ni. Kha kha Pathian nena hun a hman dun dan tih pawh a sawi thei tho awm e. He Bible chang khat lek hian Isua thil tih ṭhin entawn tlak em em mai kan hmu a ti leh nghal a. Chu chu natna tihdam kha a ni ngei ang. Khawvar hma daihin a tho va, a Pa nen hun an hman dun theih nan hmun fianrial, nitin hnathawh leh buaina hrang hrangin a chim buai phak lohna panin a kal ṭhin. I lo mitthla thiam em aw? Isua kha mite lo thawh ve hma daihin Galili dil kamah emaw, tlangpang hmun rem laiah emaw a ṭhu chawl a, a Pa nen inbiain a hnenah ṭawngṭai ṭhin a nih chu. Helai thu hian Isuan a ngaih pawimawh leh nitina a tih hmabak hmasak ber ni ṭhin chu ṭawngṭaina a ni tih a tilang a ti a. Marka bung 1 chang 34-ah chuan ṭawngṭaina lam a lang chiah lo va. Pawh ni se, chang pek sual inta ang, kan chhui lo mai ang. Khami huna a hman khan a thil tawn tur hrang hrang hmachhawn thei turin chakna a pe ṭhin a. Isua meuh pawh nitin ṭawngṭaina nena bul ṭan a mamawh chuan, nang leh kei pawh hian kan mamawh ngawt mai a ti a ni. Sam 27 chang 8-ah chuan, ka hmel zawng ula tiin min hrilh a. Tin, Chronicle 1-na bung 16 chang 11-ah chuan, Pathian hmel ka zawn dan tur lo sawi chu eng nge ni a ti a. Lalpa leh a chakna zawng ula. Pathian hmel kan zawn dan tur chu a chakna kan zawng phawt ang, tarang chuan a hmel kan zawng hmu dawn a ni. Zing tin Pathian nena inpawlna hun hmang tura kal ṭhinna hmun bik i nei em? Niminah khan 3 weeks kan zir a, kar 3. Pathian nena hun hman ṭhinna tur hmun bik kar 3 chhung han hman chhinna tur i nei em? Tukverh bula inhung chair-a va ṭhut te, in in bathlar emaw, kawmchar emaw a va ṭhut te leh, a nih loh leh choka awm chaw ei dawhkan bula ṭhut te emaw pawh a ni ṭha viau mai thei. Chutah chuan tuk tin va ṭhu ziah la, Isua nen hun hmang dunin a hnen aṭa Pathian thu zir ṭhin ang che. Isua ke bula kan tana ṭhutna tur hmun ṭha ber a ni. Isua ke bul hi kan tana hmun ṭha ber a ni, a ti a nih chu. Chu niminah khan chawlhkar thum chhung thil tih bik, ṭawngṭaina hun bik te, Bible chhiarna hun bik te nei la, i zawng chhang ang a tih kha. Chu chu Isua ke bula kan kal theihna hnai ber a ni, tiin Luka bung 10, chang 39 aṭanga 40-ah kan hmu a ni. Tin, tuk tin khawi hmunah emaw kala Pathian nena hun hman dun ṭhin chu tih ṭhanah i lo nei tawh a nih chuan, tuk tin chu lai hmunah chuan Pathian be turin i kal ziah tawh mai ang, a ti a. Hei, zingah hian Pathian biakna atan biak in pan hi a ṭha khawp mai a. Hei, Zotlang kohhran pawh hian khatiang kha, khatianga pan bik, pan kawm ṭhin kha kan awm a. Kan tam lutuk lova, panga paruk te kan ni a, a nuam a ni. Kan headquarter chu ni tlang pawn tiang chu an nei a, zing tin an inṭawngṭai ṭhin a. Presbyterian phei chuan, kan Zotlangah pawh an ti ṭha hle, an Baptist te tiang chuanin zing tin Isua hnaihna turin biak in an pan ṭhin a, kan pan ṭhin a ni. Chu chu i la ti lo a nih chuan han ti ve chhin teh. Naktuk zing aṭang chuan biak ina ṭawngṭai pawl kha han zawm teh. Nuam i ti ve ngawt ang. Kum tam tawk, kan tum lawk loh thil, tum leh beisei loh thilin min rawn nan thut chang awm a, tum tih tur hi a chhua tihsual palh a ni. Tum leh beisei loh thilin min rawn nan thut chang awm ṭhin a. Chungte vanga ni hnih khat i lo pelh a nih pawhin, a pawi lo, tih a ni. Zing tin i ṭawngṭaina kha, buaina vanga tuk hnih khat i lo bawh pelh a nih pawhin a pawi lo. A tukah a remchang hunah chhunzawm leh zel mai rawh. Nimahsela, Pathian nen hun hman dun lova, a kar a kar emaw, a thla a thla emaw, kal liam tir erawh chu, kal liam tir loh tum hram hram la. Pathian nena inzawmna nung neih hi nitina kan duhthlanna siamin a hrin chhuak. Nangman i tum a nih phawt chuan vawiin aṭang pawh hian i ṭan ṭha leh nghal thei a ni, a ti a. Pathian nen kan inkar, inbiakna fel taka neih theih turin ni tin tuk tin ṭawngṭai la. Zingah i tho thei lo a nih pawhin chhunah i hnathawh lai pawhin i dawr nghah lai te, i motor khalh lai te pawh khan a ṭawngṭai theih nia. Hei, motor khalh pah reng pawh hian a ṭawngṭai theih. Driver chuan kan ching khawp a ni. Hei, a chhan chu, tikhan, steering kan her a, kan hmu reng a, kan ṭawngṭai reng thei a ni. Kha kha a pawimawh khawp mai. I thil tih lai thulh loh khan a ṭawngṭai theih a nih chu. Nei lai chung pawn a ṭawngṭai theih. Chu chu chin ṭhana i neih chuan hlim takin i hman chhunzawm zel thei dawn a ni. A vawiin chu ka hah lutuk a, Pathian nena ṭawngṭaina hun pawh ka nei lo, i ti a ni mai thei e. Mahse, i hna tur i thawh lai tak pawh khan ṭawngṭai mawlh mawlh mai rawh. Entir nan, motor ka lo siam ta a. Lalpa, hei motor ka siam a. Hemi lai hian Lalpa, i rawngbawltuten theihtawpa rawng an bawlna malsawm la. Bible study pek turte zawn sak la. Lalpa, Bible study pe turin fitna thiamna pe ang che te han ti teh. Nuam i ti em em ang. Pastor te, evangelist te, i ṭawngṭaipui ṭhin ila. Kohhran upa te, kohhran member te pawh i ṭawngṭaipui ila. I inṭawngṭaipui ṭhin ang u. Tichuan ṭawngṭaina hmun bik neih kha a ṭha hle. Kan neih theih loh pawn ṭawngṭai kha thlahthlam loh tur a ni. Ṭawngṭai hmun bik atan chu biak in, a hlat lutuk kan nih loh chuan a ṭha khawp mai a ni. Tih te hi kan sawi duh a. Hei, Zotlang biak in hi Zonuam aṭang chuan hla viau mai a. Mahse, Zonuam aṭangin kan member pakhat chu lo kal ṭang ṭang ṭhin a ni. Zing dar nga leh chanve kan ṭan pawn a lo kal ṭang ṭang ṭhin a ni. A hnai hnai hi kan kal ṭha tih dan ni reng reng lo a ni. Chuvang chuan ṭawngṭaina hun bik kha i nei ila, chutah chuan i ṭawngṭai ho ṭhin ang u. Lalpan kan zirlai malsawm se, vawiin thawhṭanni hun hlim takin hmang ila. AMC inthlan result zing dar 8-ah hian an puang dawn a, i vote kha tling em tih kha i lo chik dawn nia.